peureulée kepada makhluk. Nyang keudua, karena Allah sidroe, maka seluruh makhluk perlu kepada Allah nyan. Tawak sidroe geutanyoe, mandum peureulée. Contoh, tanyoe tajak bak kantô camat, peureulée teken surat lé pak camat. Nyan meuhana geuh nyoe sampoe pih tapreh singoh. Ureuëng laén peureulée keu camat nyan, ureuëng laén peureulée keu camat nyan. Pakon mandum peureulée keu camat nyan? Karena dalam satu kecamatan hanya satu orang camat. Misaboh kecamatan na camat meupadum droe, peue pasai tapreh geuh nyan hana, kan tajak bak camat laén laju. Jadi membutuhkan kepada dia karena memang dia itu sendiri. Nyan keu contoh mangat rijang muphom. Allah wahdaniyah. Maka Allah iftiqaru kulli makhluqin ilallah. Seluruh makhluk berhajat kepada Allah. Wal istighna'uhu ilal makhluqat. Dan terkaya Allah tidak membutuhkan Allah kepada makhluk karena Allah maha perkasa. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Allah teumpat meulakée. Ék geupeutrok hajat mandum. Kriteria Tuhan nyang pertama, baru jeuet keu Tuhan, beuzat nyang wajéb wujud. Itu Allah. Nyang keudua, baru jeuet keu Tuhan, beuahad, beuwahdaniyah. Meunyoe hana wahdaniyah, nyan hana jeuet keu Tuhan. Ya, maka lôn tuan bacut, lôn tuan perlu lôn tuan sampaikan. Geutanyoe sering taboh-boh arti meunoe. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kayém tadeungoe-deungoe ureuëng geuboh makna meunoe. Allah tidak mengubah nasib seseorang makhluk sehingga makhluk itu mengubah nasibnya sendiri. Jadi Allah baru geuubah nasib geutanyoe, meunyoe makhluk ka diubah keu nasib nyan lé droe keudroe. Nyang kayém tadeungoe-deungoe meunan. Geutanyoe lé gob, adapun geutanyoe teumanyong, "Hai Teungku, mampu lom geuubah lé Allah sabab geutanyoe ka geuubah keudroe geuh? Kan geuubah ata kamoe ubah?" Nyang pertama. Nyang keudua, berarti na sidroe teuk laén seulaén Allah nyang peubah-ubah nasib. Ka dua droe, Allah sidroe, gob sidroe teuk. Nyan hana sempurna lom tauhid geutanyoe. Maka yang benar maknanya ayat itu adalah, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Nyan dua boh kalimat ma, laén-laén makna. Allah tidak mengubah nikmat yang telah Allah berikan kepada satu kaum, baru Allah mengubah nikmat itu menjadi laknat ketika kaum itu mengubah sikap mereka. Dari dulunya mereka taat kepada Allah, kemudian mereka mengubah kepada maksiat. Barakon taat, Allah geubri nikmat. Jinoe ka maksiat, Allah nikmat nyang geubri barakon nyan geuubah jeuet keu laknat. Air itu nikmat, tapi meunyo ka jeuet keu tsunami, ka jeuet keu laknat. Angén nikmat, meunyo ka jeuet keu angén buah anjing, eh? Angén puting beliung, ha? Macam angén di nanggroe gob tadeungoe. Nyan ka kon lé nikmat, ka jeuet keu laknat. Ya, jadi bék na taiktikeuet na laén sidroe teuk nyang tukang peubuet selain Allah Subhanahu wa Taala. Jadi,